Na' dulu, Pak. Apa, Bel? Arèya pao sè dhin Bu Nali, yâ, Pak? Iyâ, ta' tao. Rèya Bu Nali bâdâ neng ghunong. Hah. Mè' tadâ' sè mellè, yâ? Oh, ta' kèra èjhuwâl, yâ. Mon la anu kalèbunna. Ah, iyâ, Pak. Jadi atanya'aghi ka Bu Nali, Bu Nali rè orèngnga kalèbunna. Masa è dinna' èkala' kalèbunna kèya dhin Bu Nali? Bâ, iyâ, jhâreng la orèngnga kalèbunna, sapa tao bâriyâ, anu, mè' la anu ka kalèbunna, bân Bu Nali. È dinna' terros. Bu Nali bâdâ è ghunong, rè? È dinna', Pak, entarna engko' pola mè' kalèbunna la ta' anu mè'an. Iyâ, coba bhâi la. Iyâ la. Arè, pao, èbâjârânna kalèbunna, yâ. Èbâjârânna, yâ, bân kalèbunna, jârèya bâjârânna Bu Nali. Nyajarè, yâ, Bu, yâ. Iyâ, alarangan Bu Nali bân kalèbunna. Jadi, nah, soro tèngghu ka, anu, soro entarè Bu Nali ka ghunong, bâdâ è ghunong. Di bâto. Alako bâto, Bu Nali, yâ? Yâ, enjâ', jârâ kènè, yâ, Pak. Jârâ kènè, anu, oh, jârâ kènè bâto. Iyâ. Iyâ, lumayan, anu, Bu Nali, jadi. Iyâ, bhender, nah. Yâ, tèmbhâng aku, lè. Ta' jârèya. Nah, tana ca'-lèca'. Pokoknya dia mesti lihat, ya, lo tak coba, Mat. Kompor-kompor kayak sakon. Iya. Ya, ada ya, Bu, kok arang-karang. Ah, kata saya arang-karang. Yâ, enjâ' bhender sè jârèya, maksudnya nyarè kan kakan doang. Karena kabar. Iyâ, teppa', yâ. Apa? Andi' parlo, Pak? Arowa, Pak, sè kisah imen pagghun èbelli bân, yâ? Apa makanya coba beli, Pak? Pangara, iyâ, ko'. Èbelli engko' kon dia asowan ka Banjarbaru. Aro lakar èbelli bân ko'. Tapè engko' marè arebbhâng, jârèya waktona pagghun è kalèbunna. Èkorè è komisi, bân kalèbunna. Alarangan la dâri kalèbunna, kèng jârèya lakar komisi. Dâgghi' ollè komisi ko' dâri kalèbunna. Iyâ, dina ollè nga' jârèya, Bu. Iyâ, can ko' mè' ta' èkala' bâ'na, sangka polana cè' jârèya lin-bellina bâ'na dissa' lakar. Iyâ, can ko' bân mè' ta' èbelli bâ'na, satèya rèng kalèbunna anu dhibi' satèya ro, pao. Iyâ, dina ollè nga' jârèya engko' nyarèya mè' pola bâdâ. Iyâ, jhâlân lamon nyarèya laèn ghâllu, masè dâjâna wa' bânnya', anu, pao ta' paju. Ma' ta' coba wa' sè dâjâna, RT-na tèngghu, bânnya' pao, manalagi. Jambu muda gadung, apa bâdâ sè teng-kenteng pao, dhin RT-na tèngghu. Dâ' muda sa' mandhâp bhungkana. Èngghi, kassa' bânnya' ghi, Nom. Bânnya', bânnya', bânnya'. Bhungkana dâ' mandhâp tao sè malarat, jhâ' ukur. Oh. Kassa' la jhâlân, sa'. Èngghi, dhika lè tèngghu kassa' mè'. Teng-kenteng, sa', ta' poron, jhâ' ukur. Èngghi, mè' ta' dâpa' kalèbunna kassa'. Iyâ, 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 tèngghu. Kok ghi' ta' paju dhin RT, ro? Èngghi, ponon. Langkong, ghi? Yo, yo, yo. Ponon, yo, dong, jalan cak, dong. Oke, dong. Norap, Tiko. Norap. Iko ma' norap dhibi', Bos. Kamma ana' buwâna? Ana' buwâ ta' ngennèng alako bâto ibu, Ron. Pateppan sibuk. Lho, dâmma jhâ' bilarang. Bendana, bendana. Kun pagghun bhâi nyaman neng kalako. Oke. Dâri dimma bân, Ma'? Tugas kota udah enak. Anèko bulâ dâri anu, Pak Bos, dâri Bu Nali ghunong nèko. Atanya paona rassa ta' èbelli ko, sè dhin Sa'imen. Mon ka pao bâdâ, kèng mon bulâ dhibi' kerja sama bân kalèbunna, pa-napè can kalèbunna. Dâri adâ' cè' pon èpasra'aghi kalèbunna. Dhi ko ghunto, nè? Heeh. Èpasra'aghi kalèbunna. Jhâreng abâ' la kadhung apasra dâri motor, apasra kalèbunna, sepeda, apasra kalèbunna. Dhâddhi, san-mèsan, èpasra'aghi mon bisa bân binè-binè, èpasra'aghi, Bu, lego. Oke, oke, oke. Saè, saè. Mon ènga' ghânèko, Bu, dâ' dâmma kalèbunna, ghuru. Mon dinè-dinè ghuru mè' ta' paju ghi ka kalèbunna rèng jhârâng nè bâgi kalèbunna ghuru paona. Mon ka paju ta' tao, kèng bâdâ rèng nèko. Ènè' cor nè' bilâna. Dâri bâbâ, dâri èrèng, nè'-cornè'. Jhâ' lebbâ' can dhin sapa kènè' ko? Dhin Pak RT, ko. Ah, dhin Pak RT. Tao mon ka paju, ta' paju, ta' mastèyaghi. Coba terros, ya, Boy. Èngghi, dhika lè tèngghu ghâllu, Pak Bos, mè'. Tèngghu, tèngghu. Ghi' ta' paju, mè'an, èngghi. Bisa bok jârâjâ kèya. Èngghi. Heeh. Mènèko bulâ nyarè lakar sè nyarè Banjarbaru, andi' bulâ. Ah, Banjarbaru. Anè ta' nemmo dhâghângan. Ina ghâllu, ghi? Mènè Banjarbaru, Batulicin. Ghi? Tukang sijil aja. Kira apa lah? Kira mau, mending pergi tepi. Tepi kita yakin. Mau menolong kan? Ini tepi larang dia. Don, Don. Iyâ, Din, Don. Apa? Apa, Bel? Lu masih sibuk? Bân ma' lako norap malolo. Pèngen rap matè. Goblok! Don, Don. Bân nyoko tako' ka matowana. Mon la lesso ngoca', "Èngghi, Pa', èngghi, Ma'," kowa. Kèng sènga' tèdung ya mola. Iyâ, arè uni masalah tako'. Arè jhâghung, arè matè tako' rap ta' di jhâghung. Iyâ, rengga polo. Luar tak rè, Cè'. Padâ ma' loko-loko orèng lorong. Iyâ, iyâ, kok sambi nyarè anu, ya. Sambi nyarè pao, kok udah nyarè pao, nyarè pao neng ibu nasi. Terros, marepot ka bao. Kain bisa, kan? Kan marokok nang luar. Bandung, mas rokok malu lucu tuh. Dia mah minta kata apa, kok. Jadi, nah, ya, engko' mangkat ghâllu ka RT-na, ngoca' bâdâ è dissa' paona, kan? Ngoca' ghi' ta' paju. Ah, ya, coba dissa', tebak, kan? Ngoca' tadi san, tidak bener. Jadi, nah, ghâllu, ya, Ton? Patro, bân terapna lu, ya? Iya, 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 lah. Setengah teh, kan? Ah, ada rokok nang langkong. Iya, iya, iya. Wah, arè engko' nèko pao. Put, Put. Put. Putri. Apa ya? HP kalaghi ta, Jeng? Ay, bâdâ HP-na cas. Main cuma tiba lo. Ya. Nah, bâdâ nomor RT, RT nabi. Bâdâ. RT. Ya, Om. Bon apa mau sing ngaji dia, Ro, ya? Ya, bon tas makta kalaghi, sana ngilang mari. Oh, ya. Apa kali ini? Anu, nak ngebut. Apa, Bun? Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dimma, Bun? Yâ, rèya bâdâ nèng è pangakanan dia. Oh. Biasa di pun tahun. Di pun tahun apa aja dia? Di sini narang kok aja dia aja, Pak RT. Iya, iya, iyalah. Ini antar senang kok, Bun, ya. Iya, iya. Arèya, bhender arèya, Din, Pak RT, bhâkona nèka la kalèbunna kèya, ta'? Pak, kaè dinè RT-na. Iyâ bhender, jhâ' nom-nowa rowa, jhâ' engko' rassa RT Ansor marèn teppa' ka RT Ahmad. Iyâ bhâkona nè bellè kalèbunna marè. Tapè mè' ta' ètemmo kèya, mè' ta' èbellè kèya. Èngghi dâ-ngodâ, dinè rè bâjâna engko'. Tèmbhâng ta' ngebbhul ko' dâpor. Sè pentèng la cair. Tapè jhâ' Pak RT rè messè lolo'na Bunasa. Harus ngajhâk Bunasa, bhâkona dâ' ta' èkennèng rè. Dâddhina makè pocèt èbellè, sè pentèng la cair. Kalènger bun roko'-roko'an, sènga' èkello' bun, sa anona, sa. Tanangnga, sa. He, he. Apa, he? Mon tèdhungnga roko' buwâng mè' katonon, ko' bhunga. Engko' tarejjhep, yâ. Anu, marè ngolong cabbhi ollè 2,5 kintal engko' kaso'. Bâdâ apa? Iyâ, enjâ' rèng ko' bâdâ parlona ka bâ'na. Iyâ, maèn-maèn ra polè. Iyâ, roko', yâ. Bungko' ta' kan itu. Iyâ, bâdâ ghi, iyâ. Lo, ra arowa sè RT-na ta' paju ghi' polè. Ta' paju, yâ, ghi. Iyâ, pa' rowa. Paju ta' paju, bhâkona dhin kalèbunna. Awak bisa. Arowa polana pèra' èpanjheri bân kalèbunna. Kan èpanjheri polana ghi' pocèt. Kan la tao dhibi', bân. Bârâmma kalèbunna, ngastètè orèngnga. Mara ra buwi kala, sèngko' bân ngadâghi ka anu, sa? Ella, ta' nyaman, arowa bân kalèbunna toron tangan dhibi' ka RT-na. Ta' mon pèra' dhin bun aling ko' bisa ngatasè. Bân ta' komisi yâ mon ko'. Bân pas enga' jârèya engko' bilâ bhuto ka bâ'na. Bân ta' enga' bân bilâ bhuto ka sèngko'. Iyâ tao la, Kak. Tapè pas bârâmma engko'. Bân èbèrri' komisi engko' 1 juta. Bân satèya èbèrri' ghâllu 250. Dhâggi' bilâ sukses bân, ètambâna engko' 750. Mara ra. Ta' usa jâ-jâ'ân, Leccu. Paènga' bân ghi' bhuto ka engko', ro. Bân èbèrri'â 250. Ghâllu satèya, bilâ sukses 750. Bâgi engko' ka bâ'na. Eh? 1 juta kabbhi. Eh? Cara jârèya. Eh? 1 juta kabbhi. Iyâ. Arèya kan mon cara rèya pas ghâmpang urusan mon bân engko'. Bân pas ta' enga' bân jârèya ngataretan bân engko'. Sampon bâi bân samon nangalè pèssè Leccu biru matana bân Leccu. Leccu pas patennang. Kèra urusan jârèya. Apa ètangko'? Yâ, sènga' jârèya jâ' apa coma ko', arè ko' ta' andi' dhâghângan sakalè. Dina. Yâ, poko' deal, tapè kodhu, anu, pagenna' jârèya. Mon ta' genna', budhu è budi. Patennang, dina makkè pocèt, bellè, Cu. Sè pentèng la ngebbhul ko' dâpor. Iyâ, arèya, la, poko' la bâdâ kabellè, anu, bun dâpor. Iyâ, la. Iyâ, nga' jârèya, Cu, bân. Oh, iyâ, nomor Bunasa, engko'. Arèya mon ta' Bunasa, sontal dessa'. Na', nomor Bunasa bâdâ, Bot? Bâdâ, yâ. Bâ'na abina marabâng, yâ, Bot? Yâ, bâ'na jâ' rabâng bânnè abina. Napa tennang, Pel? Kèra urusan diri, urusan ghâmpang, mon ko' bân bâ'na. Jâ' patennang-patennang, dhâggi' bhuto. Pel, kali ini nelpon, ha? Iya, kali ini nelpon, ka bâdâ entar ka Marengan dengan si Lawat. Iya, Pak. Iya. Halo, Bun. Halo, Bu. Halo. Bâdâ è dimma, Bun? Arèya bâdâ è roma, Bun. No, anu, dorang koyu. Dimma, Bun? Nèngghu, anu, entar ka RT-na, ro. Bâdâ parlona, ko'. Hei, ta' bisa, Bun. Satèya ko' ècabu' undangan, dâ. Yâ, ma' nyaran undangan apa, la? Arèya undangan anu, yâ. Sholawat. Oh, iyâ, dina engko' mangkata kadhibi', yâ? Iyâ, iyâ, nah. Yo. Undangan apa, Bunasa? Sènga' duwâ' kan, ora? Bârâmma, bârâmma jhâ' kalèbun. Arèya jhâ' kalèbun, nah. Iyâ, dina, dâ. Bengkala marè alasan, bârâmma ta' entar ka undangan. Ayo, satèya mangkat, ayo, ka RT-na. Pon-pon ta' anu. Ayo. Ta' duli paju. Ayo lah. Roko'an sènga' cècèr. Mau nalepo. Kèng ghi' mocè. Iyâ, iyâ, teppa' jârèya bânnya' akhir. Ina ra sè pentèng jârèya. Mon bâli ghi' pocèt, ghi' ta' patè bânnya' jâ' rogina. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ta' selep, palè. Hai, bibina odi' tapè. Coba entar ya, yang suruh-suruh nabok. Iya, untuk dulin jaka. Assalamualaikum. Ah, bibina odi', dâ' mara, weh. Assalamualaikum. Untuk lè jura, lè jaka ya. Tawel. Apa, Bu? Aduh, kalau engko', ha? Untuk guru di dapur ya, guru meringakan, Bu. Mayu ngakan, ngakan ada apa, nak? Ya, apa tepar, Pak? Mon tadâ' apa, napa sè kakana, Pak? Ya, mana tuh jadi nak? Berapa? Arèya engko' ngatera bela ya, di parlo ya. Ku mak setak, masih ater, ada lagi punya anak gini, gitu. Tidak tahu. Tojhu', tojhu', tojhu'. Dengan ada makna lah, belum ada. Iyâ, dina mara' tadâ' emma' ghun bâdâ pan, Bu. Tao, tao la bidhâ bâlâ sa'. Dina ko' marè ngènom trajot, Bu. Mara' ngalagi bidhâ, Bu, itu uang nggak bidhâ, ini udah, nah. Iyâ. Apa ya, buru-buru? Ya, bukan. Cuma buru-buru. Sebab ngono nu yang kaki nih. Apa yang kaki? Oh, iyâ. Apa kaparloan bâ'na dâ' enna', roh? Ma' coba sana tong-tong kaduwâ'ân, jârèya. Iyâ, adâ engko' ta' entara dâ' enna', ko' bânnya' è bungkona. Iyâ, mè' terro kemmèyan, Isa, jârèya. Iyâ, bunasa bâdâ parlona ka bâ'na. Apa, Cong? Parlona, Cong. Arèya parlona Bella entara, anu, nebbhâs pao dâ' enna'. Nebbhâs pao bârâmma, mon pao ghi' pocèt enga' jârèya. Iyâ, mon polana jârèya, bânnya' mon nebbhâs jârèya. Arèya pao mon èjhuwâl ghi' pocèt enga' arèya ta' bahaya, ta? Tidak seperti itu, Pak RT. Sè penting la cair. RT, naga pocèt la pocèt. Abahasa. Boleh la pao la tèmbâng kalèbun engko' la. Pas bârâmma, engko' bâ ta' ngècè' dhi' embao jârèya. Ma' coba cuma pao malolo. Iyâ la dina rèng ko' kèng ta' andi' dhâghângan sakalè. Kalèbunna apa can ko'? Arèya apa ma' bânna' Bella rajâ. Mè' soro kalèbunna mèyan. Apa ibu kia apa bârâmma rajâ? Kalèbunna ghi' dânjâ' jâna. Bân jârèya padâddhi bârâmpa bân kalèbunna. Jârèya èkala' 2,5 juta. Mungkin malaman jârèya ratos. Lah ngoca' bârâmma ghi' belliyâ bâ'na. Iyâ dina jârèya molaè kala' kalèbunna 2,5 juta, kala' engko' 3 èbu. 3 juta, Ro. 3 juta. Ya, apa, ta' bahaya, ta? Iyâ, enjâ' ma' bahaya, ajâ' 500 èbu bâ'na. Sambing ko' bân bâ'na, pènga' bilâ ghi' bhuto ka engko', wa. Iyâ la. Iyâ la. Bân, kalèbunna. Ini nang, itu aja kok jadi nang, nang. Bârâmma, ya. Nang, itu. Leng-leng ya, Pak Dina. Assalamualaikum. Salam. Wah, udah beli kopi kan, Nak? Iyâ, maèn-maèn, yâ, Bun. Kompol, Bun, sama Bun. Apa la, bâdâ neng roma. Ah, jhâ' ko' sibuk, Bun. Awal ini yang ngunjung naon, Bu? Arèya melè ka RT-na dia. Buang budi, Bu, kasih. Apa, roko'? Entara dâjâ wala, Bu. Iyâ, mara. Entara dâjâ. Bâdâ, Bun. Hah? Bâdâ. Dina engko' la marè melè, la majâr dhibi', mara. Bun, bâdâ gratisan, ta' kala' dâri kalèbunna bojo, no kala'. Iyâ, la marè melè, di roma bâlâ, tuh. Kalèbunna nyapa sèna, rè. Iyâ, mon polana. Ba, enak aja ngoca' majâr dhibi', bâdâ gratisan ta' endâ'. Cep jârèya bân ghi' aotang engko' roko'na. Punya aotang ngebon. Iyâ, ta' la padâ bhâi jârèya. Padâ. Sataretanan jârèya la. Goblok. Ka cengkal, Mam, la bi' o, pa' kalèbun bessèr, ya, ka belliyâ. Wuh, ba, kodhu ghellu', ba. Ko' tanggun, Bang, lo. Sè anu, deh, Bang. Sabar, Bang. Loh. Loh, Nom. Boy, bârâmma, Cong? Ah, bân ghellâ' bâdâ panggilan tak terjawab, kulâ, Nom. Oh iyâ, pao sè ampon, yâ. Marè eppa' bân, yâ. Marè, marè kabbhi. Arè parebbhân ngeppa' na'-kana' la. Insyaallah, dâgghi' marè dhuhur èkèrèm la. Jhâ' rèng mon kulâ, kapal la ta' maso', èko. Oh iyâ, jiyâ lagghuna pagi. Deng arè engko' pao korang, ngampong ka Cibisri polè laon arè. Masalahnya engko' mepet iyâ. Sènga' ko' bânnya' 6 juta, boy. Iyâ, pas nak sapolo moso. Na'-kana' jalan ko' bâjâri kabbhi ta' adâ ya. Oh iyâ, iyâ la, nyaman, nyaman, iyâ la. Iyâ, Cong. Iyâ. Arèya apa, nak? Aku ingat di depan, ghi' nganu, buwâna orèng. Ghi' pocèt. Bârâmma terros, ah. Arè marè bâjâr kontan ka ona Bella 3 juta. Masih bânnya' kèrèman ka boncor-boncor apa pun itu pun. Lho, bâjâr kontan bârâmma jâ la, Pak Ahmad. Kan Bella ta' soro bâ'na, Bun. Eh, bilâ ko' nyoro Bella? Anta naghi ka Bella jârèya. Yâ, marè majâr, jâ' pèssè 2,5 juta, bân 3 juta, karena bâjâr 3 juta. Itu dari 3 juta, ini baru ko' 2,5 juta, kira. Lho, bân kan la tao, Bel, dinna' tang lokasi, Bel. Bân taon ko' la kan nangghâ' pao dia, Bel. Bunasa, iyâ berarti sè oca' entara ka onjhângan jârèya kabring bâ'en. Iyâ, jhâ' engko' ta' andi' dhâghângan sakalè, Bun. Bân polè pao rèya, Bel, arè ghi' pocèt. Bân ma' bisa bângal nabâ, to. Kan biyasana ta' ollè mon ghi' pocèt. Engko' bân nèkèn ta' entara ka pao rèya, polana ghi' pocèt. Iyâ, mon ka lao' dinna' bân ollè bân nangghâ' pao. Iyâ, pocèt la pocèt, Bun. Tèmbâng ta' ngebbul ko' dâpor, Bun. Sè penting la ontong engko'. Lo, bân, Des. Sè sampè' ta' endâ' è jâ' engko' entara ka onjhângan alasanna bân. Èbâjâri bân pong sampè' la, Bu? Iyâ, sajuta, Bun. Obâng ghi' korang ghi' bân bulân lebbi 300 songko'. Iyâ, jâ' jembâr. Mon cara jârèya bân notopè anona bân dhibi', Bu. Bisa polana engko' ta' kèra aberri' polè, Bu, yâ, Bu, sè bân bulân ka bân, Bu. Jâ' cara jârèya. Jârèya, Bu, 300 mon 10 kalè, Bu. 3 juta, Bu. Pas è provisi saèbu, yâ, bân, Bu. Jârèya notop anona bân dhibi', Bu. Iyâ dina ta' lapar. Iyâ ta' bisa, Bun. Bân rèya kalaban cal. Iyâ jhân sè bâbâta, siapa cepat dia dapat. Sènga' rowa, mendekeng rowa. Iyâ, Bel, ngartè. Tapè mon sè duwâ' jhâlân rèya bân la lopot kennengnganna, Bel, la ta' bisa la, Bel. Terros, Bel, kabbhiyâghi bân papatana, Bel. Tapè mon la sè duwâ' jhâlân bân lopot, Bel. La ta' bisa jâ bân, Bel. Sèttong bân la lopot tèngka, Bel. Sè la tao bân la dinna' tang lokasi ghi' èrebbhu'-rebbhu' moso bân, Bel. Sè nomer duwâ', Bel, kan pao rè ghi' bhârâng pocèt bân, Bel. Pas ngakan bhârâng apa rè bân, Bel, binèna, Bel? Moso ana'na, Bel. Mon ca'na hokom, Bel, mon ghi' pocèt rè, Bel, mon ta' èpolong arè ta' ollè akad, Bel. Ngakan bhârâng apa bân dhâggi' jâ binèna, Bel? Iyâ, mon beccè', mon ta' beccè' kan bucco'. Pangèran sèttong kan bulâ, Bel. Wahdahu la syarikalah. Bel! Allah sèttong, Bel, tadâ' tandhingnga, Bel. Bel! Bârâmma lagi. Lupa kado ya, Pak? Iya. Aku pakai ke bawah, Mas. Mau coba, Mas. Aku pakai. Dari aku baru ban, Bang. Arè abit, nah. Mon polana, Bel, Pangèran sèttong kan bulâ, Bel, ya. Bârâmma la.